Kaikin, a sit pidäygo käzi nostua? Minä en nosta, minä suvaičen. Minä tože. Sinä suvaičet, sinä suvaičet vai et, Makar? Suuh aigua vai panou. Suvaičet vai et? Hyvä. Suvaičen. Ken mustau, midä meile tönčöih pidäy panna? Davai, jogahine sanou yhten sanan. Midä pidäy tönčöih panna? Marju. Marju. Mustoitammo, mi tämä meile marju on. Mi on marju tämä? Enzimäine kirjain on B, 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 B. Toine, niin, Valentina sanou, vuota. Toine on U, U, U. Buolu. Buolu. Sanommo yhtes. Buolu. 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 Mittuine buolu on? Mittuine on buolu meile? Mu, mu. Muigei. Buolu on muigei. Ongo magei? Magei. Ei ole, muigei. Ongo mustu buolu? Ongo buolu mustu? Mittuine? Ruskei. Ruskei. Buolu on ruskei. Ei ole valgei, ei ole mustu, ei ole vihandu. Toine on oranževoi. Ruskei on buolu. Makar, mitus on buolu? Kačo tänne. Sano, mitus on buolu, da istoi hyvin, istoi hyvin. Sano, kačo tänne, ongo se mustu, Makar? Buolu on mustu? Onja, auta Makar, mittuine on buolu? Ruskei. Ruskei. Mittuine on, Makar, buolu? Ruskei. Hyvä. Varja, mittuine on buolu? Ongo ruskei? Sanommo: ruskei buolu. Ruskei buolu. Sanommo, Varja, ruskei. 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 Sanommo: ruskei. Ruskei. Ka te et väidä, ruskei. Ruskei. Tak. Ken mustau, Makar, istavummo hyvin. Emmo harota käzii. Tämä on zuahari. Kačokkua tänne, zuahari. Tämä on zuahari. Varja, zuahari. Sano zuahari. Zuahari. Hyvä. Tämä on meile, ken mustau, mi stokanas on? Vetty. Vetty. Vezi. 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 Tämä on vezi. Ongo vezi hiilavu vai vilu? Opittele, hiilavu vai vilu? Hiilavu vai vilu? Hiilavu, se on moine hiilavu. A vilu? Opittele, hiilavu vai vilu? Vilu. Vilu on. Vilu on. Makar, opittele sinä. Hiilavu vai vilu? Paletahgo käit? Vilu. Hiilavu sinule on, hyvä. Nygöi Varja opittelou. Hiilavu vai vilu? Vilu. Vilu. Hyvä. Nygöi Varja ottau tämän mal'l'azen, ottau stokanan vetty, i yhtes Natašan kel kuammo viet tänne. Varja, viet davai tänne kuammo. Hyvä. Viet, kačo, Varja kuadoi vetty täh mal'l'azeh. Varja kuadoi vetty. Hyvä. Nygöi, Liza, ole hyvä, anna tänne Natašal siemenvoipullo. Siemenvoipullo. Siemenvoi. Suures, suures pullos ollah meile siemenvoit. Anna tänne siemenvoi. Onja, sano siemenvoi. Siemenvoi. Ken tahtou opitella siemenvoidu? Ei. Ei, et tahto. Panemmogo siemenvoidu tänne? Panen. Hyvä. Kolja, sinä pie luzikkua, pie luzikkua. Nataša kuadau tänne siemenvoidu vai, vot, nenga piemmö, nenga piemmö. Vot. Nygöi kuammo siemenvoit, sinä pie luzikkua, pie, pie kahtel käil, kahtel käil pie luzikkua, i kua tänne vedeh, kua vedeh siemenvoit, tänne, tänne kua. Hyvä. Midä Kolja meile kuadoi nämih vezilöih, midä Kolja kuadoi? Siemenvoit. Ken tahtou juvva siemenvoidu? Kabrastammo sit iäre siemenvoit, hyvä. Davaikkua nygöi, midä täs meile staučazes on? Enzimäzekse myö panimmo sinne... Vezi. Vetty panimmo. Vetty. Vetty. Sit midä toizekse? Siemenvoi. Siemenvoit. Ken tiedäy, midä ielleh pidäy panna? Työhäi jo mustatto, myö luajimmo jo, luajimmo ennen sidä. Ei, enzimäi talkunat. Vot täs ollah meile talkunat. Anna se bankaine tänne, talkunat. Hyvä. Nämä ollah talkunat meile. Täs ollah talkunat. Ozutakkua Natašal, kudamat talkunat ollah muzavembat, kudamat ollah valgiet? Valgiet. Valgiet talkunat nämä. Ken tahtou talkunua opitella kielel, omal kielel, ken tahtou? Я хочу вот это плохое. Aha, vuotakkua, vuotakkua. Это мука. Opimmo, opimmo talkunua kielel. Ken tahtou, mittumua talkunua ken tahtou, davaikkua sanommo. Aha. A sanommo tävvel virkehel: minä tahton opitella. Minä tahton opitella. Mittumua talkunua, Liza, sinä tahtozit opitella? Mustua vai valgiedu? Mustua. Ota luzikku. Liza meile opittelou kielel, kielen n'okkazel mustua talkunua. Ongo se hyvä? Nygöi pane luzikkaine tänne, pane luzikkaine. Onja, sano Natašal, mittumua talkunua sinä tahtot opitella? Tahton... Valgei. Ole hyvä, ota luzikku. Sit luzikan n'okkazel vähäzen, vähäzen, oi, ei, Onja, pikoi pikoi vähäzen, luzikan n'okkazel nenga, avua suu. Ongo hyvä? Liza, pane nygöi luzikkazen tänne, sinä jo opittelit. Ongo se hyvä? Ei ole hyvä. Ken tahtou vie opitella talkunua? Makar, mittumua talkunua sinä tahtot, mustua vai valgiedu? Mustua. Ota luzikku. Ota luzikan n'okkazel vähäzen, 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 pikoi vähäzen. Vot. Nygöi suuh. Oi. Älä varua. No ongo hyvä vai paha? Ongo hyvä vai paha, Makar? Ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Kuule, Makar, ei ole hyvä talkun? No sentäh syvvä voi, da? Syvvä voi. Tostu kerdua ei pie tarita. Miikul, tahtotgo sinä opitella talkunua? Miikul. Kol'a, Kol'a suutui. Kol'a, sinä maguat vai midä? Tahtotgo sinä opitella talkunua? Хочешь или нет? Tahtotgo? Hyvä, Kol'a ei tahto. Var'a, tahtotgo sinä opitella talkunua? Mustua vai valgiedu? Mustu vai valgei, Var'a? Sano, mustu vai valgei? Hyvä. Davai valgiedu, Var'a opittelou. Pikoi, pikoi vähäzen luzikkazel, vot nenga, i nygöi suuh. Ongo hyvä? On sentäh, Var'a, hyvä. Hyvä. Ken meile ei opitelluh talkunua? Ken ei opitelluh? Miikul. Yksi Miikul ei opitelluh. A ken meile sanoi, što talkun on paha? Sinul oli paha? Я, я. Sinul tože oli paha? Makar, sinul tože oli paha talkun? А, вот такое, вот такое, вот такое. Сейчас, vie luzikkazen tuon. Yhten luzikkazen tuon. Minä tahtozin panna, kačo, omah luzikkazeh vähäzen mustua talkunua i vähäzen segai valgiedu talkunua. Nygöi täs luzikkazes ollah segai valgiet da mustat talkunat. Nataša opittelou, hyvä? Hyvä. Magei, minä mostu syömisty ylen suvaičen. Давай тебе, Оля. Mostu. Hyvä, nygöi niken nimidä ei opi, nygöi rubiemmo talkunua luadimah, a sit jogahine rubieu oppimah jo valmistu talkunua. Hyvä. Täs mal'l'azes meile on vetty, Makar, istumus, hyvä. Da sit vie? Siemen. Siemenvoi. Siemenvoi. Hyvä, nygöi, Liiza, ota yksi luzikku mustua talkunua i pane jo, da vai älä pieksä. Hyvä, Liiza, älä pieksä. Yksi luzikku mustua talkunua sinne. Vot, pane luzikku tänne. Hyvä. On'a, ole hyvä, pane kaksi luzikkua talkunua tänne mal'l'ah. Kaksi luzikkua. Čotaičemmo: yksi. Yksi. I kaksi. Oi. Hyvä, passibo. Pane luzikkaine tänne. Hyvä. Kol'a, pane, Kol'en'ka, pane, tiijät kui äijy? Puolitostu. Yksi da vie puoli. Enzimäine yksi täyzi, täyzi, vot nenga, täyzi luzikku, hyvä. Täyzi luzikku talkunua sinne. Hyvä. Теперь я. I sit vie puoli. I puoli, половинку, половинку. Puoli. Vie puoli luzikkua talkunua, vai puoli, hyvä. Половинку. Половинку, Макар. Puoli, molodču. Молодец. Kol'a, molodču. Hyvä. Nygöi Var'a ottau yhten luzikkazen, yksi luzikku talkunua, yksi, i panemmo tänne. Molodču. Nygöi Makar. Makar, kuule Natašua. Kačo tänne, Makar, kačo tänne. Ole hyvä, pane sinne kaksi da puoli. Kaksi luzikkua da vie puoli. Emmo sano, Makar iče tiedäy. Kaksi da vie puoli. Yksi, čotaiče. Yksi. Kaksi. Makar, da vie puoli. Da vie puoli. Puoli. Makar, puoli. Vot nenga. Mustat, Kol'a pani puoli? Vot nenga. Hyvä. Molodču, Makar. Makar. Hyvä. Emmo pieksä. Nygöi luajimmo, kačokkua, nenga. Oijendammo talkunat. Emmo vie pieksä, vai oijendammo. Vot nenga, oijendammo. Liiza, pane tänne puolitostu luzikkua valgiedu talkunua. Ole mieleh, puolitostu. Yksi da vie. Puolitostu. Yksi da vie. Yksi täyzi i vie puoli. Puoli. On'a, ole hyvä, pane tänne puoli luzikkua valgiedu talkunua. Puoli. Puoli. Nenga. Hyvä. Nygöi otammo nenga. Anna hyö sinne sulletah hyvin. Vot nenga. Nygöi pidäy, štobi talkunat sinne впитались. Kuibo se sana meile karjalakse on, sinä juohata. Ku talkunat sinne... Juohata. Turvottas. Juohata se. Turvottas. Turvottas. A kuni talkunat turvotah, davaigo yhtes Natašale, midäbo työ tänäpäi huondeksel opastuitto, minä mustan, sidä virvoti, varvoti. Vuota, kolme, nelli, Liiza. Makar. Virvoti, varvoti, tuorehekse, tervehekse, nedälikse. Vahnu, нет, нет. Vahnu. Vahnu kettu iäres, uuzi sijah. Virvoti, varvoti, tuorehekse, tervehekse, nedälikse vellakse, sinul vičču, minul jäiččy. Ken tahtou andua jäiččäzen Natašal, ku se tulou Äijypäivy? Annatto Natašal yhten jäiččäzen? Sit minul tulou, tuligo jo Virboi päivy, minul Virboi pyhäpäivy on meile, da? Tuli, tämä, tämä tuli meile Virboi. Sit minul tulou sinulluo tulla huondeksel virboittamah. Virboti, varboti, tuorehekse, tervehekse. Sit menöy nedäli, sinä minul annat jäičän. Kol'a, muga?